djŏp yơh amăng čư̆ čan ta. Anŭn yơh čang pơdah đĭ abih bang kơ ƀing ta čang rô đah tơlơi mă bruă amăng lŏn čar ta. Lŏn čar ta jing Yuan klin, ñu mă suaih pioh tŏ. Lŏn čar kơ ƀing ta, pô ta jing ñu pơdjai. Pô ta jing đĕ hyu. Djŏp yơh čar, čar Mi, čar Thái Lan, čar Campuchia, djŏp yơh čar ñu ngă pơdjai kơ ƀing ta. Anŭn yơh čang lăng lĕ, abih bang kơ ană ƀôn sang ta, čang ngă hơprŏn jua, čang ngă sơnai. Anŭn yơh čang tơlơi soh kơ Yuan klin ñu teh djai ta, wam tơng ta, prŏng ta mơ̆ng čuăk. Anŭn yơh abih bang kơ ƀing ta čang thâo ngă lĕ hăng Yuan klin, glaĭ pơ Hà Nội ñu. Jing lŏn anŭn ƀu djơ̆ đĕ lŏn kơ Yuan klin. Lŏn anŭn, lŏn yă ta mơ̆ng Israel. Tơdơi jing glaĭ kơ mơ̆ng, ƀu hơget ôh, jing đuaĭ lĕ mơ̆ng plơi Israel, jing anŭn trŭn gơ̆ pơ plơi Kô ta, tỉnh ta Kon Tum, Dak Lak anŭn. Yua anŭn yơh abih bang kơ ƀing ta thâo krăn lĕ mă bruă anai jing čang hmâo glaĭ lŏn čar ta. Yuan ñu mă. Ƀu djơ̆ lĕ lŏn Yuan ôh, ta ƀu ngă čang hmâo lŏn Yuan ôh. Anai jing lŏn ta pô. Anai jing lŏn ta pô mơ̆n, jing ñu pơdjai ta pô mơ̆n. Ñu hăn hơget lŏn ta, lŏn ta ñu hiam. Lŏn ta čă dai. Lŏn ta čă tơl. Lŏn ta čă buai. Lŏn ta djŏp mơta thâo pla, nă, pla kơsu, pla kơphê. Mă bruă amăng anŭn ƀu hmâo lĕ tŭt kơmah sang, jing lŏn hiam, lŏn ta, lŏn mơyah. Či anŭn yơh ñu ƀel čang mă lŏn ta, ta djơ̆ ta tui hăng tơlơi đaŏ ta, čang ñu huĭ čang ta thâo glaĭ lŏn ta, dai brơi glaĭ hăng kơ drơi ta, hăng prŏn jua ta, thâo glaĭ lŏn ta, anŭn yơh ñu ƀu brơi ôh, jing ta ngă anai mơ̆ng tơlơi đaŏ. Anŭn, abih bang kơ ƀing ta thâo pơmĭn lĕ tơlơi đaŏ rơi anai, ƀu djơ̆ lĕ ră hăng lŏn, ƀu ngă hăng lŏn Yuan, ƀu hmâo. Anai lŏn ta pô, ta dưi akŏ, ƀu dưi phŏng pơkŭk tĕ. Anŭn yơh tơi. Anŭn yơh, anai dŏ ră glaĭ dơ̆ng. Abih ƀing yang tơi ta dŏ pơ ủy ban dơ̆ng. Jing lĕ anŭn, anăm pơmĭn ôh, Yuan ñu čoh ƀing gih, tuh pơ gih kha. Yuan yua ƀing gih, tuh pơ 45, tuh pơ 55, tui anŭn yơh. Biă kơ nao, ƀuh lĕ, ƀuh tŏng. Kơnh brơi tơi thut ñu dơ̆ng, kơnh Yuan lĕ lŏn ñu, ta ƀu djơ̆ đă ta. Anŭn yơh ta pơdah kơ ƀing ta. Čang tơlơi mă bruă anai čang kơčăp mơ̆ng amăng lŏn čar. Čang kơčăp amăng Yuan klin. Pơdjai ta, Yuan čăp amăng Yuan klin. Ñu mă kŏh lŏn ta. Pơhaih abih pơ Liên Quốc quốc tế. Pă anai jing ơi khua mă čăm ñu čô ƀuă anai nao. Anŭn yơh čang akŏ tơlơi kơ ană ƀôn sang ta, mă glaĭ mơ̆ng tơlơi soh anŭn, ƀar lĕ abih mơ̆n anai. Brơi glaĭ pơ ơi khua mă čăm, ơi khua mă čăm dŏ Washington DC pơtơi. Yua anŭn yơh tơlơi akŏ tơlơi abih bang kơ ană ƀôn sang ta, djru glaĭ kơ sa pran jua. Anŭn yơh, biă yơh. Lŏn anŭn, ƀu djơ̆ lŏn gơñu Yuan klin ôh, lŏn anŭn, lŏn ta pô. Ƀu djơ̆ lĕ lŏn kơ Yuan ôh anŭn, anŭn lĕ lŏn ta pô. Abih bang ƀing ta thâo pơmĭn biă. Tơlơi anai biă lĕ tơlơi ta đĕ hyu ngă lŏn Yuan ƀu hmâo. Lŏn anai lŏn ta. Yuan huĭ ta thâo tui lŏn ta, tŏ glaĭ lŏn ta. Mă bruă thâo tui, jing ñu huĭ ta mă đen đai lŏn ta. Jing anŭn yơh ñu pơdjai kơ ană ƀôn sang ta. Yua thŭn 2001, yua hơget anŭn, yua ui abih kơsu, ngă abih kơphê. Yua anŭn yơh, tơlơi ơi khua mă čăm, djru yang dơi ta ur prao. Ur prao anŭn jing ƀu tĭng tun jul ƀu san. Yua lŏn ta ƀu hmâo čăk, klĕ ta ƀu hmâo čăk, ñu ui abih kơsu, ngă abih kơphê ñu. Anŭn yơh ơi khua mă čăm lĕ ƀu djơ̆ tah tơlơi mă bruă kơ anai. Jing Yuan ngă kơ ană čư̆ čan ta, jing isi lĕ bui, lĕ mua, lĕ ƀâo. Hrơi hơtai tai, hrơi hơmang mang, hrơi hơčăm čăm. Anŭn yơh čang gih tơkrăn kơ tơlơi mă bruă anai, jing čang yom tơlơi pơphan kơ mă bruă lŏn čar ană čar. Čang hmâo đĭ lŏn đah.